En la EPS Indígena Anas Wayuu estamos promoviendo la estrategia 4x4, dirigida a personas de 18 a 70 años o con enfermedades crónicas preexistentes. Consiste en evitar el consumo de tabaco, reducir el consumo de alcohol, tener una alimentación saludable rica en frutas y verduras y aumentar la actividad física. Cuatro hábitos claves para prevenir cuatro enfermedades no transmisibles, como la diabetes, el cáncer, las enfermedades cardiovasculares y pulmonares crónicas. Un mensaje de la EPS Indígena Anas Wayuu, vigilado Supersalud. Tü EPSI-ka Anas Wayuu, eesü wane a'yatawaa shi'ipapa'a aa'inmajiraa'aya jiakanairua wane'ewai jukua, jümüin jüpüshua'ale'eya eekai 18 juya 70 juya, eere aa'inmajirawaa suulia watta saalii wanülüü. Palajatkat, nnojoishii jia akaijainjanain waneepia. Wane'eya, nnojoishii jia asüinjanain waneepia tü yootshikat. Jikapa eküülü anasü, tü jüchonkat wunu'u, tü joutkat mma'u, tü jayakat, anainjatkat atüma, katsüinjatkat atüma jaa'in. Otta waraitta jia, juwataapa, jüsha'walaapa, nnojo ju'letüin jia, nnojo waraittüin jia jo'u mooto, jo'u sükükleeta, waraitta jüka juui, aneena aka jia. Jaa'inmajiraapa suulia tü suukalaa münakat, tü wanülüü cáncer münakat, otta müsia watta saalii wanülüü sünainkat aa'in otta sünain wososo wane'ewai wakua. Pütchikat tüü sünüiki jümüin tü EPSI-ka Anas Wayuu. Jünaja'u chi alijuna laülaa.